Komisaun Anti-Korrupsaun seidauk simu delegasaun ruma husi Ministériu Públiku kona-ba kazu kobransa ilegál iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Asuntu ne'e hato'o husi Diretór Komisaun Anti-Korrupsaun, José Verdial, iha nia entrevista ho jornalista Televizaun Timor Post, sesta-feira, loron 17, fulan Marsu, tinan 2023, iha Farol, Dili. Diretór Komisaun Anti-Korrupsaun, José Verdial, dehan KAK seidauk simu delegasaun kompeténsia husi Ministériu Públiku atu halo investigasaun kontínua ba pesoál saúde ho inisiál JO, ne'ebé deskonfia halo kobransa ilegál iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Parte KAK nian halo identifikasaun ba iha ita-nia maluk médiku ne'ebé maka tau sira haree virál iha ita-nia média sosiál sira. Depois de halo identifikasaun, iha loron tuirmai kedas, parte KAK nian halo kedas auto persepsaun ba Ministériu Públiku. I hein de'it, se kuandu Ministériu Públiku halo apresiasaun, nia haree katak nia preenxe rekizitu ba krime nian, nia rejista hanesan auto-inkéritu, depende, bele haruka fila fali mai KAK, bele mós halo investigasaun diretu husi Ministériu Públiku, ne'e depende ba Ministériu Públiku tanba ida-ne'e kompeténsia Ministériu Públiku. Importante, signifika knaar KAK nian, mas kuandu halibur informasaun sira, jadi halo identifikasaun sira, ninia rezultadu tenke ser remesa kedas ba Ministériu Públiku para depois. Signifika to'o agora KAK seidauk simu? To'o agora ita seidauk hetan fila fali ninia delegasaun kompeténsia. Iha momentu ne'ebá, KAK halo ona identifikasaun ba pesoál saúde ho inisiál JO, ne'ebé virál iha média sosiál, tanba deskonfia halo kobransa ilegál iha nia knaar fatin Hospital Nasionál Guido Valadares. Reportajen Epifania de Carvalho, Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.